تِم کُم شخصیت چھِ یِمن مسافرت ٲسِتھ تِمن پٮ۪ٹھ روزٕ واجب چھِ؟ تِمن چھِ مسافرتس منٛز، اگر چھِ أسۍ وٕچھو، مسافرتس منٛز چھِ روزٕ گژھان قصر انسانس پٮ۪ٹھ۔ ولی کینٛہہ جایہِ چھِ تِم، کینٛہہ شخص چھِ تِم، یِم اگر مسافرتس تہِ آسن، تمہِ پتن تہِ چھِ یِمن پٮ۪ٹھ روزٕ واجب گژھان۔ Afwan yo Hussein, afwan yo Hussein. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أزکِس درسس منٛز ونو أسۍ، مسافرتس منٛز کُم چھِ تِم شخص، کُم چھِ تِم گروہ، یِمن پٮ۪ٹھ مسافر ٲسِتھ، تِمن پٮ۪ٹھ سفرس منٛز ٲسِتھ، تِمن پٮ۪ٹھ روزٕ واجب گژھان چھِ۔ یِمو منٛز گۄڈٕنیُک گروہ أسۍ وٕچھو، گۄڈٕنیُک شخص أسۍ وٕچھو سُہ، ییٚمہِ سٕنٛز کٲم مسافرت آسہِ، یُس زیادٕ سفر، ییٚمِس أسۍ ونان چھِ کثیر السفر آسہِ، سفرس منٛز آسہِ زیادٕ آسان۔ تقریباً تٔمۍ سٕنٛدِس یُس سفر آسہِ، تٔمۍ سٕنٛدِس سفرس آسن نہٕ 10 دۄہ فٲصلہٕ گژھان منٛزباگ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ مثال کے طور پر سُہ شخص یُس جہازٕ چلاوان آسہِ، یہِ تہِ چھُ آسان کنٹِنیوٗ سفرس منٛز، یا سُہ شخص یُس بس چلاوان آسہِ، گٲڑۍ چلاوان آسہِ، مگر شہرن منٛز، یعنی أکہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس شہرس تام، بیٚکِس شہرٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس شہرس تام، بیٚکِس شہرٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس شہرس تامتھ، أمِس پٮ۪ٹھ، یا اگر چھُ پننٮ۪نٕے شہرن منٛز چلاوان آسہِ، مگر أمۍ سُنٛد سفر آسہِ گژھان کتھ تامتھ، یعنی یتھ منٛز أمِس قصر واجب آسہِ گژھان، تیوٗتاہ آسہِ أمۍ سُنٛد سفر سنبھان، أمِس پٮ۪ٹھ تہِ چھِ روزٕ واجب۔ دوٚیِم گوٚو سُہ گروہ، یِہُنٛد کٲمٕے آسہِ سفرس منٛز، یعنی تِم آسن سفرس منٛزٕے کٲم کران۔ مثلاً أسۍ اگر وٕچھو، جہازس منٛز یِم کٲم کرن وٲلۍ چھِ آسان، یعنی یِم تِم چاے وغیرہ برونٛہہ کُن، کھٮ۪ن چٮ۪ن وغیرہ برونٛہہ کُن انان چھِ، ترٛیش وغیرہ برونٛہہ کُن انان چھِ، یِمن ہُنٛد کٲم چھِ آسان سفر کرُن۔ یا یِتھے کٔنٮ۪تھ یِم ٹرینہِ منٛز کٲم چھِ آسان کران، یِہنٛز کٲم چھِ آسان سفرس منٛز، لہذا یِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھُنہٕ قصر وغیرہ آسان کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، لہذا یِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھُ روزٕ حتماً واجب دَرٕنۍ۔ تہٕ ترٛیٚیِم گروہ گوٚو سُہ، یِمن پننہِ کامہِ خٲطرٕ، تِمن آسہِ کٲم آسان، مگر پننہِ کامہِ خٲطرٕ آسہِ تِمن پٮ۪وان سفر کرُن۔ مثلاً، اکھ انسان چھُ أکِس شہرس منٛز بسان، أمِس چھُ پٮ۪وان پننہِ کامہِ خٲطرٕ بیٚیِس شہرس منٛز گژھُن، چاہے سُہ ٹیٖچَر ٲسۍتن، چاہے سُہ پُلیٖس ٲسۍتن، چاہے سُہ آرمی ٲسۍتن، چاہے سُہ گاڑِ وول ٲسۍتن، کانٛہہ تہِ ٲسۍتن، ییٚمِس أکہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ بیٚیِس شہرس منٛز آسہِ پٮ۪وان کٲم کرنہِ گژھُن۔ یا یِتھے کٔنۍ کانٛہہ کٲم کرن وول ٲسۍتن، کُنہِ دفترس منٛز آسہِ کٲم کران، یہِ چھُ أکِس شہرس منٛز روزان، بیٚیِس شہرس منٛز چھِ أمِس دفتر، گوٚو أمِس چھُ أکہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ پٮ۪وان بیٚیِس شہرس منٛز گژھُن پرٛٮ۪تھ دۄہ پرٛٮ۪تھ دۄہ، یا ہفتس منٛز دۄیہِ لٹہِ، ترٛیٚیہِ لٹہِ، ژورِ لٹہِ۔ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھِ نماز برابر تہٕ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھُ روزٕ برابر۔ أمِس چھُ سفر ٲسِتھ تہِ روزٕ دَرُن۔ یِم ترٛٮ۪شوَے گروپ، یِمن زن مسافر چھِ، مگر ترٛٮ۪شوٕنی چھِ مسافرتس منٛز پنُن پنُن روزٕ برابر دَرُن، یِمن چھُنہٕ روزٕ قضا گژھان کِہیٖنۍ تہِ۔ ییٚتٮ۪تھ چھِ أکِس نُقطس کُن دِقت کرٕنۍ ضروٗری، أکِس نُقطس کُن چھُ خیال تھاوُن ضروٗری کہِ یِم ترٛٮ۪شوَے جایہِ چھےٚ تیٚلہِ، ییٚلہِ یِمن ہٕنٛز کٲم آسہِ۔ اگر یِمن ہٕنٛز کٲم یہِ آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، بلکہِ یِم آسن یعنی چکرٕ خٲطرٕ اپٲرۍ گژھان، یِم آسن یِتھے کٔنۍ اپٲرۍ گژھان، تیٚلہِ چھِ یِمن نماز تہِ قصر، تیٚلہِ چھِ یِمن روزٕ تہِ قضا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔